Кудымкарись Лихачёв нима центральнӧй библиотекаын чулӧтчис торжественнӧй пантасьӧм, кӧда коста квать коми-пермяцкӧй гижисьлӧ сетісӧ удостоверениеэз сы йылісь, мый нія пыртӧмась гижиссезлӧн Пермскӧй краевӧй чукӧрӧ. Цветитӧ лён, оськалан сы бокӧт, горалӧ-сьылӧ гажана апшар. Тэ ме вылӧ видзӧтан виль цветокӧн, и меын ӧзйӧ вӧвлытӧм пожар. Министерствоись уджалісь Татьяна Ермакова лыддьӧтіс коми-пермяцкӧй поэтесса Людмила Гуляевалісь кывбур. Эта гижисьыс пырис ны лыдӧ, кинлӧ эна луннэзӧ торжественнӧя вручитісӧ удостоверениесӧ. Сідзжӧ сэтшӧммез лыдӧ пырисӧ Елена Коньшина, Вера Мелехина, Василий Кольчурин, Алексей Галузин да Мария Гладкова. От всей души хочу поздравить. Вот честное слово, радость как будто вот, ну, своя радость. Мы очень тесно сейчас работаем с писателями, с поэтами. И очень отрадно, что такая подвижка у вас пошла, прямо очень колоссальная подвижка. Вы получили билеты, это дорогого стоит, это ко многому обязывает. Кыдз висьталіс коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн чукӧрӧн юралісь Елена Коньшина, эта ӧддьӧн тӧдчана, ответственнӧй кад да событие одзланься творчество понда да кыдз лӧсьӧтчӧм пырны Россияись гижиссезлӧн союзӧ. Мийӧ вуджимӧ мӧдӧдз этап вылӧ, кытӧн миянлӧ колӧ ещӧ уджавны и уджавны, лоны ответственнӧйжыкӧн, чорытжыка видзӧтны и оланыс вылӧ, и медодз асланым кывбуррез вылӧ, мед нійӧ петкӧтны отир коласӧ. Уна отирлӧ тӧдса Василий Кольчурин гижӧ 30 годся унажык ни. Отир тӧдӧны сійӧ шынчӧрӧма висьттэз сьӧрті. Бӧрья кадӧ сія уджалӧ вуджӧтӧммез вылын. Удостоверениесӧ лыддьӧ творчествоын тӧдчанаторӧн. Ӧддьӧн ыджыт признание. Вот. Этшӧмсӧ не быд мортлӧ позяс сетны да, писательскӧй организация сетас, не быд мортлӧ сетас. Ӧткӧ. А мӧдкӧ, эта ыджыт ответственность. Сідзкӧ колӧ, значит, ещӧ уджавны, уджавны, и, конечно, пондам уджавны одзлань. Кыдз торйӧтчис Василий Григорьевич, ӧні сія уджалӧ куимӧт небӧг вылын. Одзлань зорӧтӧны ассиныс творчествонысӧ и мӧдік гижиссез, кӧдна сідзжӧ шуисӧ, мый ӧні нылӧн эм стимул. Алексей Галузин сідзжӧ лыддьӧ удостоверение получитӧмсӧ тӧдчанаторӧн. Это достижение цели, можно сказать, это ступень, вот, очередная в творчестве. Ну, можно сказать, наравне, наверное, с олимпийской медалью. Матісь кадӧ этшӧм удостоверениеэз получитасӧ округись ещӧ кык морт, эта Михаил Хорошев да Надежда Федосеева. Ну а эта лунӧ быдӧс гижиссесӧ поздравитісӧ ӧксьӧм йӧз. Ай шуӧ ен, шогӧттэсӧ не тӧдны, перытжыка ась ветлӧ гажсянь вир. Умӧликсӧ олансис дыв вашӧтны, а юр бергалӧ токо шудсянь дзир. Людмила Дмитриева, Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.